Yepé yepé maã uyuká yané paz. Akuntai kwayé nhaãsé usasá se irũ. Yandé yayukuntai puxí. Ma ixé arã, aé ti uprecisai upitá ipiaíwa. Yawewá resewara, ti amaã katú reunião. Ixé ti aentendei marã aé upitá ipiaíwa. Ixé aputai akuntai kwá resé yepé mira irũ. Até amanduai asú akuntai se rumuara itá irũ. Amanduai asenui yepé se anama supé. Amanduai até asú akuntai panhẽ maã usasá ancião itá supé. Ti aconseguiri akiri, anhũ amanduai maã usasá. Amú ara upé, asú apurakí construção upé. Kwemeté, ixé alei Mateus 5:23 asuí 24. Unheẽ kwayé: Ape kurí, remanduai ramé puxí ne mũ umaã indé arã, remeẽ irũ presente Deus supé, resú remukaturú ne irũ aé kwá ne mũ umaã waá indé arã puxí, senundé remeẽ presente Deus supé. Mayé ixé apudei ameẽ yepé presente Jeová supé sa ti arikú paz se amú irũ? Ape arikuté axari se presente, asuí asú asikari paz se amú irũ. Yayukuntari yané piá suí. Ixé aputai apitá puranga irũ. Aé uputai kwayé yuíri. Yapitá surí retana mairamé yasaã yarikú paz amú itá irũ. Kuíri ixé aikú surí retana. Ixé arikú paz se amú irũ. Asuí yuíri yandé yarikú yepé amizade kirimbá piri. Kuíri aikú yepewasú congregação itá irũ. Asuí aikú surí, nhaãsé arikú paz Jeová irũ.